Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasına hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Praskovya Vasilyevna Kunçeva, Semön Pametkanın kızkardaşı. Zaman hayır olsun sizä, Praskovya Vasilyevna. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz. Büün yazacez bir programa, angısını biz maasuz lääzım adama, rametli sizin kardaşınıza, Semön Vasilyeviç Pametka. Saa olasınız. Saa olasınız. Çok saa olasınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büün, 2024-cü yılın fevralin 7-sindä, Düz ova oyun hem türkü gagauz halk ansamblisinin kurucusu hem dä kompozitoru, maestro din artı Semön Pametka 73 yaşını tamannayacaktı. Semön Vasilyeviç Düz ova ansamblisini kurdu 1971-ci yılda. Ondan sora, nasıl Ştefan Nyagi adına muzıka uçilişçesini başardı. Lääzım çizgilemää, ani bunadan Kişinöv kasabasından geldi bir izin, ani lääzım türkü hem oyun ansamblisini kurmaa. Semön Vasilyeviç taman döndü dä üürenmektän sora geeri evä, da bu işi ona nasaat ettilär. O çekettirdi da bütün yaşamasını ona adadı, Düz ova ansamblisinä baaladı. Praskovya Vasilyevna, getirsiniz aklınıza, nasıl Semön Vasilyeviç kayıl oldu bu işä, deyecez, duuma erindä ansambli kurmaa. Nasıl bu iş oldu uzak 53 yıl geeri? Buyurunuz. Saa olasınız. Birkaç laf söyleyecäm, benim için rusça. Есть люди, которые несут в мир свет своим талантом, своей жизнью, своим служением, своей любовью. И когда они уходят, мы физически ощущаем, что вокруг нас стало темно. И мы, оставшиеся на этой земле, должны сделать так, чтоб свет их не угас. А это значит память. Память от них. Есть такая пословица, что человек, говорят, умирает дважды. Первый раз, когда его пуля настигает, и второй раз, когда он забывает. Когда о нём забывают, тогда он умирает навсегда. Но мы его не забываем. Память — это человеческое сознание, которое хранится в веках и в человеческих душах. Я считаю, что эти слова очень правильно сказаны. Ya, şimdi geçelim gagauz dilinä. Ölä, büün fevralin 7-sindä tamannayaceydı benim kardaşım 73 yaşında. Pek islää aklımda tutêrım onun duumasını, o günü. Dooru sölemää, o gün taa bir suuktu gün, karlıydı, bir ölä islää kış günüydü. Nicä bobamız geldi bolniţadan, hasta evindän, da söledi, deer, pek sevinmeliklän büük. Da söledi, ani sizä büün, büün bizdä duudu bir çocuk, sizin kardaşınız. Biz pek sevindik. Sevindik, neçinki o pek желанный, pek isteyän uşaktı, pek, çok bekleyän, pek çok bekleyän uşaktı. Neçinki 2 yıl sıradan bizim aylemizdä öldü iki kardaşımız, 46-da hem dä 47-dä. Da kaldı salt bir kardaşımız Petya, ama bu 51-dä duudu bizim Semaçık. Açan o duudu, o pek islää büüyärdi. Makar ki 51 yaş, 51-ci yıl şindän biz geçirdiydik aaçlıı, kıtlıı, da taa kolay birazcık yaşamak çekettiydi. Da o pek islää büüyärdi, hepsicini pek sevindirärdi, pek onu hepsicii sevärdilär. Sora pek ölä bir şılak, ölä bir açık, ölä bir aydın uşaktı. Taa küçüktän belli oldu, ani onda var nasılsa Allahtan verili. Bobamız bizim ustaydı. Da yapardı, nu, pençere, kapu. Da onda vardı ölä bir skauncik, ölä bir, nicä bukva P. Da onu çevirärdi, alardı onu da parmacıklarınnan oynardı da nasılsa çalardı. Da bunu açan gördü bizim, benim kızkardaşımın adamı Kosti, Konstantin İvanoviç Stamatov, düştü komandirovkaya Jitomira, da ona getirdi bir garmoşka. Eni bir garmoşka. Da o çeketti o garmoşkada, çeketti çalmaa, düzmää melodiya sesçä. Da belli oldu, ani o olacek. Te bu çocuk, te bu onnarın, onun, bizim maalidä Jora Babayan, Jora Babayan, akısına getirärdi. Biz dä bunu bilärdik. Te bu ani gitaraylan, dä mi? Da, da, da. O bizim maalidä. Bu erä sölemää, burada hepsicii bunnar bizim maalidä. Annêêrsınız, te bu da, te bu Dima Peev bizdän aşaada, aşaa yaşardı. Tutêrım aklımda. Ama bu da Jora Babayan. Veriniz, bän gösterecäm taa yakından. Da, da, da. Da ölä maalä, ani bizdä hepsicii ölä talantlı uşaklardı bizim maalidä. Karşımızda yaşardı Dmitriy, Dima, o akrobat üretti, o var burada te bu portrettä. Biz ölä islää komuşulardık, ani o bizä gelärdi, te o çıktı portrettä kaldı. O akrobat oldu o. Bizim karşımızda yaşardı. O akrobat oldu. Da, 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 te o bir yıl Sömadan taa büük. Söma bizim 51-dän, o da 53-tän, allem ölä, 52-dän tölä. Da o hep bir gelärdi bizä, da te çıktı portrettä, te o taman oldu o olaydan, yine taman açan. Burada kardaşım gidärdi armataya, da hepsi aylä çıktı portrettä, te yanında kardaşım, Fedä. Düz Ava oyun hem türkü gagauz halk ansamblinin çoyu muzıka kompoziţiyaları bu ansamblinin kurucusunun Semön Pometkonun yaratmaları. Şindän sora 25 yıl geçti, nasıl Semön Vasilyeviç bizim aramızda yok. Ama onun işi büünkü günnerdä ilerleer, hem dä ilerleyecek taa çok yıllar, hem dä asirlär. Düz Ava ansamblinin kurulması kompozitorun bütün yaşamasıydı. Praskovya Vasilyevna, söleseniz, nesoy sizin aklınızda kaldı kardaşınız Semön Vasilyeviç? Annatsanız onun küçüklüü için, nesoydu o uşak? Çünkü sölediniz, ani bobanız odunculuklan zanaatlanardı. Vardı skauncuk, o çevirärdi onu baş aşaa, da parmacıklarını orada oynardı. Kaç yaşındaydı o zaman Semön Vasilyeviç, söleseniz? 5, 5 yaşında, 4, 6, tölä te. Te bu nesnedä. Neçin ki te bu çocuk hep bir gelärdi. O bizim yanımızda vardı bir ev, Adika mamunun bobasının evi, da prispa çıkardı sokaa. Da orayı çıkardı, da toplanardı bütün maalä, da hepsicii seslärdi, nicä o çalardı. Bän onunnan lafettim, açan kiyadı yazardım, o Germaniyada bulunêr şindi. Da o deer, bän, deer, ölä çok onun için annadıydım, ama te bän burada bulunêrım da yok nicä. Bän, da te o taa küçüktän, onda vardı bu vergi Allahtan. Bu vergi Allahtan, bu interes vardı. Sora o çeketti gitmää, дом пионера vardı bizdä. Pionerlerin evi, orada direktordu Anatoliy Alekseyeviç. Da açan o gitti ona, açan Söma gitti orayı, o hem ilkin o istärdi olmaa uçak, lötçik. Ama hastalandı da annadı, ani o olmayacek lötçik. Da, ama bakmayarak buna, o orada gidärdi hem modelirovaniye krujok, hem dä muzıkaya. Da açan olurdu paraat, okul verärdilär orada nesnä, paraşüt gibi. Te kiyatta var, orada var kiyatta, ani anda o skafandrlan, nicä kosmonavt, kiyatta var. Da açan o gitti Anatoliy Alekseyeviç, o deer ona, bän, deer, geldim, isteerim oynamaa klarnettä. A Anatoliy Alekseyeviç deer, Sömacık, deer, klarnettä pek zor oynamaa, deer. Bän sana verecäm ölä bir instrument, ani sän taa kolayca. Da ona verdi bas. Da var kiyatta portret, ani anda o paraatta oynêêr o basta. Gidärdi orayı. Ya da o hep bir annadardı, ani o pek fikirli uşaktı, deer, hem dä pek çok istärdi bilmää, o pek çok okardı. Okardı pek çok kiyat uçaklar için. Про лётчиков книга Яковлева была у него под подушкой всё время. O hazırlardı kendisini. Da, da, da. Da açan annadı, sora o bildi, ani olamayacek, da verdi kendisini muzıkaya. Şkolada o edinci klasta topladı çocukları, angıları bilerlär oynamaa, da yaptı bir nestä, bölä bir ansambl. Da, ama açan gelärdi kanikula, hep bir oynardı tansta. Da çalardı gitarada. Da o bana därdi, deer, bana lääzım, deer, bas-gitara, solo-bas, ritm-bas hem dä baraban. Da bendä olacek şkolada ansambl. Da direktor şkolada, o pek onu sevärdi, o da Semöndu, Semön İzrailoviç. Söma da bizim, da o aldı. Hepsi instrumentleri aldı, ne lääzım, da Söma yaptı bu ansambli, da onnar выступать edärdilär yanında. Söleseniz, Dima Peev bir mi ansambldeydi nestäylän, Semön Vasilyeviç? Diil, o geçindi. O ansambl estradnıy ansambldeydi. Ama bizim Söma yaptı narodnıy ansambl, da onun için. Ama kalan çocuklar hepsi, ama onnar bir erdä şkolaya gezdilär, bir erdä muzıkaya, hep bir tansta oynadılar, bir erdä hep çaldılar. Praskovya Vasilyevna, sizin senselenizdä var mı ölä kişilär, angıları muzıkaylan zanaatlanardılar Semön Vasilyeviçädän? Kimdän ona kalma söleyecez bu zanaat? Bän sanêrım, ani bizim bobamız, o çalardı gözäl. Ama oynamaa, çalmaa bir instrumentlerdä bilmeerim. Ama azdan çalardı. Az çalardı te bu rumun türkülerini, neçin ki o yaptı armatı Rumıniyada, onnar pek islää bilärdilär moldovan dilini, mamam da, bobam da. A mamam benim pek arifti, pek, o bitirdi gimnaziyada, dört klas bitirdi da. Lääzımdı geçsin taa ötää. Ama o ayledä biricikti da, onu dädu brakmadı. Deer, o gidärsä, biz kalacez yalnızca. Ama o pek fikirliydi. O hepsi derin fikirli insandı. Derin fikirliydi. Ölä islää yazardı, moldovanca lafedärdi. Pek hepsi işleri bilärdi, makar ki biricikti. Hem onnar yaşardılar islää, ne çünkü dädu hep bir fıçı düzärdi. Hep bir. Aul doluydu fıçıylan. Da o taa sabaadan avşamadan o fıçıları hep yapardı. Fıçı. Komuşu hep bir dedi, sabaa därdi, ne zaman o Simka bıdı uyarsın, deer, biz yatêrız, o hep işleer, biz kalkêrız, o iştän sora işleer. A iş vardı çok, neçin ki onnarda vardı çok hısım moldovan küüyündä, Borogandanda. Onnar gelärdilär hepsicii däduya. Da hepsinä lääzımdı, da vardı, kimi onnar vatiz ettilär, kimi stionuz ettilär Borogandanda. Hepsi onu bilärdi. Hepsicii dä hepsi gelärdi. Anılmış. Bobamı da hepsicii bilärdi, neçin ki o yapardı pek islää pençerä hem kapu. Da açan o yapardı, o gidärdi koymaa onnarı da, te o kapular büün dä var. Te kızkardaşımın evindä, kardaşımın evindä o kapular taa şindiyädän durêr. Ama kimsey almadı sizin bobanızdan, söleyecez, o zanaatı, odunculuu? Almadı. Odunculuu almadı. Kardaşım aldı tokarlık, ama Sema bizim muzıkist. Вот, tölä. Da o annadı, ani o gidecek taa ileri. Da nicä bitirdi sekiz klas, onu üüredicilär deerlär, ha, bitir 10 klas da, sora mı gidecäm? Deer, yok, deer, bän lääzım gideyim, kabledeyim teoriyi, da bän sora yapacam, ne bän isteerim. Onda vardı bu fikir, taa açan o şkolaya gezärdi, ani lääzım yapsın bişey kendi halkı için. Kendi halkı için. bir nesä pek patriotik duyguları onun pek, o zamanda pek vardı. Pek. Da o vardı nicä Kişinövda da kalsın yaşamaa, neandä slujbayı da yaptı, oradan geldilär. Geldi onun rejissöru bobaya evä da deer, brakın onu, kalsın bizdä orada Şoskada, Şoskada, te neandä şindi cengi. Ama o Şoska, o küü pek kapalı küü, neçin ki orada var kapan, nesä. Yapısı. Yapısı kapan da orada pek. Nu, o taa çok çalardı, o gitmäzdi, ama açan olardı bir kaçan bir kimsey, onnar nesä därdilär, kaldırardılar trevogaya. Da ölä oldu bir zaman, ölä oldu bir iş, ani o kaçkanı, angısı kaçtı, onu o buldu. O buldu onu. Da açan buldu, o çaardı hepsini, da onu aldılar. Da açan onu gördü, ani onu verdi. Deer, а зря я тебя не убила. Bilersiniz, bakınız, ne iş oldu. Bu ne söleer bize? O söleer, ani o lääzımdı kalsın, ani o lääzımdı yaşasın. Kendi halkı için. Te taman gelecää... А зря я тебя не убила. Te taman gelecää soruşum, Praskovya Vasilievna, baalı taman. Ama hem taa bir, burada hep, к слову сказать, da açan geldi o rejissör, o dirijör evä, o deer, bän kalmayacam orada iki sebep için. По двум причинам. Neçin? Boba dedi ölä, deer, nicä o isteer, deer. Bän ona yok nicä söleyim, ne yapsın o. Sora istämärsä, bän kalacam kabaatlı, ama o kendi lääzım bunu isaplasın da bilsin, ne ona lääzım, ne o isteer. Da o deer, bän kalmayacam iki sebep için. Neçin, boba deer. Bir, deer, bän bitkiyim. Bän lääzım sizi bakayım. İkinci dä, deer, bän isteerim yapayım burada muzıka bizim halk için. O ki kalmadı. Semön Vasilyeviç herzaman istärdi kendi işini başarmaa. Bir sıra o sölemişti kendi karısına Mariya Pametkaya, kaharlanmasın deyni, neçinki o neysä brakacek ardından. Bän geçinerim yaşamamdan, ama neysä braktım küçük gagauz halkıma. Bu anmak kalacek, da bän bilerim, ani onnar herzaman beni akıllarına getireceklär. Alezdän ölä dä oldu, ölä dä var. Ama braktı diil neysä, ama büük zenginnik kultura tarafından gagauz halkına. Praskovya Vasilyevna, söleseniz, annadardı mı kendi sevän işi için sizä neysä Semön Vasilyeviç? Hep bir annadardı, hep bir annadardı. O bunu söledi diil ya, açan geçinciydi, ama biraz taa ileri, bilmäm neçin onnar da ne lafettilär. Da Söma dedi ölä, deer, bän taman oradaydım, deer, меня будут помнить, запомнят, deer, меня люди будут помнить. Ölä deer söledi ona. O pek bunu istärdi yapsın, bu muzıkasını, neçinki ona sevgiliydi. O vardı kolay seslesin gecelerlän hertürlü muzıka, gitsin, te Azerbaycana gitti seslemää, Türkiyeyä gitti, başka küülerä, küüdän küüyä gezärdi, da o hepsi insanı seslärdi, seslärdi. Da nesä bekim yazardı, bekim da sora açan gelärdi evä, hepsicini pianinoda nesä därdi. Ay, düzärdi. Düzärdi, ne soysa, ne soysa avalar düzärdi. Hem dä o pek seslärdi bobayı, o boba çalardı, nu, çalardı taa çok moldovan türkülerini. Gagauz türküleri bana geler o çalmazdı. Ama te ona nicä taa islää verildi, te bu gagauz halkın türküleri. O pek onnarı sevärdi. Elbetki, bütünnä halk ta bizim sever. Büük çünkü iz braktı kultura tarafından. Biricik, programadan da çeketmedän siz sölediniz, ani siz getirdiniz o patretleri, Praskovya Vasilyevna, angıları girmedilär bu kiyadın içinä, angısı tiparlandı 2022-nci yılda. İsteerim taa derindän annadasınız, gösteräsiniz, ne soy patretleri getirdiniz. Te burada te bän şindän, te burada te o küçücük te, bakınız nesä. Ama te burada te o taa da küçük te, te burada te, te bu, te burada te kaç yaşında? 58-dä, 5-6 yaşındaydı o burada. Ha, biz bölä patret görmedik. Yalvaracam benim kollegalarıma göstersinnär. Yok, o soy patret yok, yok. Bän ayırdım onnarı, angıları yok. Te burada te o. Da te o burada, açan kardaşım gidärdi Armataya, te o biraz ölmää eklendi. Da biz te toplandık hepsimiz, te kızkardaşım, o evliydi şindän, te bu, te bizim Kosti. Bu benim kardaşım, bu bän, bu da kızkardaşımın ilk kızçaazı Lenoçka burada, Lenoçka burada, da te, o da burada, da te, bakınız burada, kutu tırı, uşak, uşak istämeer. Bän taman üürenärdim. Это был 62-й или 63-й, 64-й год, я в 62-м поступила. Aha, da te o burada, bän geldiydim evä, da te o burada. A burada genä. Bakın, bakın. Burada da hep o zaman, hep o zaman. Hep 63-üncü, 64-üncü yıllarda mı? Da, da, hep, aha, da, da. Te bän burada bir fistan, bir nestilän, da, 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 hep o zaman. Sal biz ikimiz orada çıktık. O hep bir benimnändi. Hep bir, te ne, açan gidärdim, açan gelärdim evä, o pek beni beklärdi. Neçinki bän getirärdim plastinka. Da o ayırardı, orada bizdä vardı ölä bir radiola. Durardı da koyardı plastinkaları da düzärdi ava. O beni beklärdi. Seslärdi mi o sizi hep kadar, ne soy da olmasın, siz 11 yıl taa büüksünüz, taa büüktünüz ondan. Söleseniz, ne soy aranızda ölä annaşmak vardı mı, annardınız mı biri-birinizä? Ne soy fikir verärdiniz ona, seslärdi mi o sizi? Seslärdi pek. Seslärdi. Açan küçükkän seslärdi, ama açan şindän işlärdi, ne kadar bu sana yalvarırdı ki, içmesin ţıgarka, içmesin, zerä onu pek neset etti. Ama o hiç, kendisini hiç bakmadı. Pek islää, hep bir o därdi ki siz, bän yaşêêrım taa islää sizdän, hadi kızkardaşımdan, kardaşımdan, neçinki siz bilärdiniz cengi, siz bildiniz nesä kıtlıı, ama bän büüdüm taa islää. Aaçlıı ölä. Aaçlıı da. Da pek hep bir därdi. Bän yaşayacam, nicä yaşadı bizim dädu, te dädu Simka. O ona benzärdi da, benzärdi ona, pek benzärdi ona. O ihtärlıı da olaceydı, nicä te dädu, bizim mamanın babası. Maksim Ruslanoviç, yakışarsa gösterseniz taa yakından bu patreti. Çünkü burada Semön Pametkanın dädusu te ilk sırada durêr. Aha. İstärdim, hepsi görsün, tanısın. Bobamın yanında, bobamın yanında. Käämil portret. Nesoy siz korumuşsunuz onnarı? Bän gelärdim evä, da herbir çıkardık ikimiz aşaa, gidärdik tanţa ikimiz. O gidärdi çalmaa, bän dä gidärdim tanţa. Da bän bilerim, tutêrım aklımda, ne anda o dururdu, ne anda o çalardı. Hepsini tutêrım aklımda. Bilmeerim, ölä biz bellä Allahtan bana verilmiş, ani bän tutayım lääzım aklımda hepsicini. Da herzaman ne dä bän onu sölämäzdim, hepsicini, bän gidärdim onu dolaşmaa, açan üürenärdi Kişinövda, hastalandıydı. Bän Tiraspoldän gittim ona, bolniţaya gittim ona. Da salt etiştim onun palatasına, büüktü palata, o taman köşedä onun krivadıydı. Da açan etiştim orayı, onun kafanın üstündä vardı bir радиоточка. Orada bir сообщение Moskvadan: «Сегодня, 20, по-моему, 8 марта, 60, какой, 3-й год или какой, разбился Юрий Гагарин». Ey, çekettik ikimiz taa alamaa. Bir dä laf sölämedik. Maasuz o zaman, o gün dä, taman bän girdim ona orayı da, taman o zaman işittim, ki bu olay oldu. Onun pek canı acıdı, ani o istärdi, o da olsun. O da istärdi olmaa lötçik da. O da istärdi olmaa, da o pek beenärdi o işi, o da beenärdi ama pek. Sora açan bän çekettim işlemää, o bana gelärdi herbir. İşä Dizgincedä bän, Dizgincedä işledim. İnstituttan ileri, ama sora Valiperjada işledim. Bana orayı verdilär направление, da orada. O bana geldi, herbir gelärdi, orayı getirärdi bana radiola, ne isteer, bilmäm, naşi. Ama açan üürenärdi Kişinövda, açan o gitti girmää orayı, o 67-nci yıldı. Bän taman bitirdiydim iştän soracım. Bän 62-dä girdim, 67-dä bitirdim. O da 67-dä girdi üniversiteyä. 16 yaşındaydı. 16 yaşındaydı. Da bän gittim o uçilişteyä, Ştefan Neaga adına. Da buldum ne anda, o ekzamendeydi. Da o bilmäzdän bän geldim orayı. Da çıkêr ekzamendän, bän oradayım. Ölä sevinmelik oldu, büük, soracım geldik ikimiz evä. Sora açan üürenärdi, genä gidärdim ona, dolaşardım ona, herbir dolaşardım. Bak, kızkardaşım evliydi, onda vardı aylä işindä. Ama bän üürediciydim, boba deer, ha, git sän, deer. Da oldu bir topluş, da boba deer, git sän bak, ne söleyeceklär onun için. Da açan bän gittim Kişinöva, ilk kurstaydı o. Da açan gittim orayı, gittim общежитие, ne anda yaşardı o. Da bana komendant deer, o burada yaşamêêr, deer. Deerim, neçin? O ilk kursta üürener. Onu, deer, uurattılar uçiliştedän. Deerim, neçin, ne sebep için? Onda buldular bir çocuk, angısı üürenmeer bizdä. Ama o, bän bilerim, o gitti kafadarınnan orayı girmää, kafadarı girmedi, girämedi. Ama kaldı orada. Da onu aldı kendi içerisinä, ne anda yaşardı, общежитиедä. İçerçiinä. Da, da, da. Da onu buldular orada. Da sora uurattılar общежитиедän bunun için. Da sora o annadardı. Açan bän gidärdim dolaşmaa, gidärdik bizim senselerä. Da o annadardı, ey, deer, siz bişey bilmeersiniz. Ne kadar bän, deer, uyudum Zelönıy teatrada, deer. Deerim, nicä, neçin ölä? Ne anda, ne anda? Ne anda, kendiniz dä bakınız, 16 yaşındaydı, ne anda olaceydı? Vardı bizim hısımımız, ama biz bölä kıyışmardık. Da sora biz bulduk bizim hısımımızı orada, da o çeketti yaşamaa orada. Da sora bir tanta islää, ama, deerim, ne iyärdin sän orada? Ne iyärdin, deer, orada vardı budkalar, ne anda satardılar. Rogalik, tatlı su bilä yaparmışlar, ölä büük su, крючокlan. Da çıkarmışlar oradan kilka, bilä naşi, deer, da iyärdik, da sora içärdik su, da biz чувствовали сытость. Doyunardık. Doyunardık. Bölä te, te bunnarı te annadardı. Geçmiş zorlukları çok. Pek çok. Ölä, o herbir deyärdi bana, deer, bän ölä kısmetliydim, açan küçük. Neçin bän şindi ölä çok, bakınız, bir ayaksız da kaldı. Avariya da oldu onda. Açan gittilär bana, hepsi partituraları onnardan aldılar, ondan aldılar. Da o bir gecedä o hepsini yaptı, hepsi instrumentlär için herbir türküyü o yaptı. Bakınız, bu ne diil mi, nestä. Da tutardı kendisindä, sölämärdi sizä. Te bän ne yazdım orada ilk lafta, o hepsi dooru. Adika hem ilkin o ölä kısmetliydi, ama sora nelär o geçirdi, saldı o. Acılamasın sizä, sölämäzdi sizä bişey. Sölämäzdi, o pek tutardı kendisini, saldı, dişlerini gıcırdadardı da, Gıcırdadardı, öyle? Da, da, sölämäzdi bişeycik. Da pek nervat olardı, açan olmazdı onda ne lääzım, nicä lääzım olsun, te o gelmäzdi, bu gelmäzdi. Bän hep bir fikir yapêrım kendi kendimä, deerim, nasıl o 20 yaşındaydı da o yaptı bu ansambli. Kurdu onu, hem buldu muzıkantları, hem buldu instrument, hem buldu ruba, hem hepsicini dä, 71-inci yılda, noyabrinin 6-sında o kabletti, onun ansamblisi kabletti halk ansambli adı. Halk, народный ансамбль kabletti. Pek çok, pek büük yaptıkları Semön Vasiliç, bakmadan bu zorluklara, o te o niyeti angısını koydu, o ona da gitti, onun ardına da gitti da şükür Allaha, ani onu başardı, onu yaptı, onu, nicä sölemää, kurdu da büünkü gün dä var bizim bu ansamblimiz, türkü hem dä oyun ansamblimiz. Var, ama ölä, bakınız, bir te, o pek çok yazdı partitura, pek çok, da açan o geçindi, kimsey bizä vermedi akıl, ki onnarı lääzım gitmää almaa, toplamaa da yapmaa bişey. Ki onun karısı makar birecik yaşasın taa. O pek zor yaşêêr, pek zor o yaşêêr. Onun pensiyası 1600 ley. Bakınız, nicä var nicä yaşamaa bu pensiya. Da te ansamblidän kimsey gelmeer, sorsun makar: Maşa, naşey sän yapêrsın? Ama o ne kadar onnarı hepsicini doyurdu, ne kadar onnara imää yaptı, ne kadar taşıdı, ne kadar getirdi. Ama şindi kimseycik gelmeer hiç, ha. Nasıl var kolay ölä olsun. Te bıldır kırdı elini, kolunu kırdı. Bu yıl genä kırdı elini. Bıldır kırdı te bu taraftan, şindi dä külçesi. Da te şindi o yatêr, hasta yatêr evdä, kimseycik. Çocuu da Moskvada, yok kim, yok kim ona bişeycik yardım etsin. Te bän ne kadar yardım ederim. Kızkardaşım benim yok. O geçindi. Kardaşım pek uzakta yaşêêr. Lääzım danışmaa, primariyaya danışmaa. Ne kadar o danışêr, ne kadar o, kimseycik. Düz ava oyun hem türkü gagauz halk ansamblisi sevindirer yaşayannarı kendi yaradıcılıınnan şindän sora 53 yılın süresindä. Her yıl fevralin 7-sindä Komrat kasabasının kultura evindä halk ansamblisinin artistleri hazırlêêrlar meraklı konţert programmasını, angısını adêrlar Düz ava oyun hem türkü gagauz halk ansamblisinin kurucusunun hem kompozitorun, maestru în artă Semön Pametkanın anma gününä. Zallar dolu kompozitorun Semön Pametkanın yaradıcılıın sevennerinnän. Bir dä halk kulturasız, dinsiz, dilsiz, adetlersiz yok nasıl ilerlesin. Sanêrım, ani programmadan sora siz dä, Praskovya Vasilyevna, katılacınız bu konţert programmasına. Elbetki. Çünkü işiderim studiyadan, nicä telefonunuz şindän sora çok baarêr, bezbelli bekleerlär. Bilersiniz, ani konţert çekecek saat 5-tä, kaldı birkaç minudumuz. Söleseniz, siz te ne soy duygular sizi kaplêêrlar büünkü gün? Siz bilersiniz, bän ne kadar te bu kiyadı yazdım, bän hep bir aaladım. Duygu, can acısı, ani vardı kolay yaşasın. O hep bir därdi. Bizim dädumuz yaşadı 88 yaşında. Dädu yaşadı, o hep bir därdi: Bän yaşayacam nicä bizim, nicä dädu, nicä benim dädum. Bak, papanın tarafından biz etiştirmedik kimseyciyi. Neçinki bobam dokuzuncu uşaktı aylesindä. O hem küçüktü, hem küçüydü. Dokuzuncu uşaktı da biz onnarı etiştirmedik, ama mamunun tarafından etiştirdik salt däduyu. Baba da geçindi. 54 yaşındaydı, açan mamunun mamusu geçindi. Ama dädu yaşadı 88 yaşında. Bezbelli te, da hep bir därdi, bän yaşayacam o kadar, ne kadar dädu yaşêêr. Ama onun işi pek nervalıydı, pek nervat olardı o, açan bişey onda çıkmazdı, açan ona ne kadar, insan sora çok söledi, ne kadar, deer, o ţigarka içti raykomda, üçüncü sekretarın kapusunun yanında, deer, istämäzdilär, kabletmää istämäzdilär. Onun istediini yapsınnar nicä lääzım, yardım etsinnär ona, kimsey istämäzdi. Tutêrım aklımda, nicä açan tamannandı ansambl 25 yıl. Это был 90 какой, 6-й год, по-моему. Ну да, если он 71-й год, да, 96-й год, да, 25 yaşında. Da o pek istärdi bu günü yapsın. Çaarcıydı Tanasoglu, Çuhri, te kim gelärdi bizä evä, kiminnän o işlärdi. O pek çok onnarlan işlärdi. Tanasoglu bizdä evdä pek çok sıra yattı da getirdi kendi laflarını, Sema da ona yapardı muzıka. Da o istärdi onnarı, ne istetmää, çaartsın da olsun, nicä bölä bir yaratmak avşam, творческий вечер. Da, da. Ölä. O nagrada. Onnarı, ödülleri o beenmäzdi. Da açan tamannandı 25 yaşında, İvan Lukyanıç, da nicä onun, İon Bas, hoca onun ansamblisindä. Da o deerdi ona, Söma kendi bana annadêr, deer, te o deer bana: Semön Vasilyeviç, deer, şundan oldu 25 yaş, yıl, nicä siz bu ansambli nesteersiniz, götürersiniz, nicä yaptınız onu, koydunuz onu, temel koydunuz onu. Sizä lääzım versinnär Maestru în Artă. Toplayınız dokumentlär. Bak, onda var içindä, заслуженный Moldovada da, Gagauziyada. Toplayınız dokumentlär. O ölä deer: kimä lääzım, toplasınnar, bana diil lääzım. Bana diil lääzım bişeycik. Te ölä deer. Da o hiç onnar istämäzdi. Ama kimsey onu. O pek ölä bir utancaktı, pek yavaştı. Esaplıydı pek. Pek esaplıydı, hem dä pek fikirliydi. Ölä çok okardı, hem pek çok bilärdi te bu laf, фразеологические выражения. Bilärdi te bunnar da, ne anda lääzımdı, sölärdi, nicä lääzım. Da. Siz bilersiniz, oturêrım sizinnän bu studiyada yarım saat, yazêrız bu programayı, bän hiç duymadım, nicä vakıt uçtu, nicä vakıt gitti, artık hiç. Çünkü Semön Vasilyeviç var nicä annatmaa. Bän var nicä annadım saatlär. Gecä-gündüz, da bän sanêrım, ani biz gelecää genä yazacez birkaç programa. Yazacez, saatlär bana, söleyiniz bana. Söleyecez, söleyecez. Bän bulacam, taa var material, angılarında var. Даже prezentaţiyada bana getirdilär bir portret, ne anda açan onu armataya. Açan o gidärdi, gideceydi armataya, onu üç kız tamannan onu geçirärdilär. Konţert programaları geçirilerlär Çadır-Lunga, Valkaneş kasabalarında da. Büün saat 5-tä avşamneyin Komrat kasabasının kultura evindä sıradakı meraklı konţert geçecek. Her yıl Düz ava ansamblisinin artistleri Küçük ayın 7-sindä anêrlar Semön Pometkoyu, angısı tenä-tenä gagauz halkın muzıka folklorunu topladı. Düz ava oyun hem türkü gagauz halk ansamblisi temsil eder Gagauziyanın kulturasını dünnenin türlü devletlerindä. İşi, angısını çekettirdiydi anılmış muzıkacı hem dä kompozitor Semön Pometko, büünkü günnär götürer ansamblinin kollektivin, angısının başında durêr Tatyana Şogaleva. Lääzım çizgilemää, ani Düz ava ansamblisinin yaradıcılıı kalktı üüsek uura. Oyun hem türkü gagauz halk ansamblisinin artistleri sevindirerlär yaradıcılık repertuarlarını gözäl türkülerinnän hem dä oyunnarınnan, hep ölä eni kompoziţiyalardan, angıları raat hiçbir dä kişiyi brakmêêrlar. İstärim programanın sonunda birkaç laf söleyäsiniz Tatyana Şogaleva için dä, angısı götürer çekedilmiş Semön Vasilyeviçin işini. Götürer. O onu üüretti, Semön Vasilyeviç onu üüretti. Ona pek lääzımdı, orkestra lääzımdı, skripaçkalar. Da o burada da o yaptı genä pek fikirli iş. O gitti muzuçilişeyä, gitti ekzamenä, bitki ekzamenä gitti. Oturdu orada, kimseycää bişey sölämedi. Da hepsi, kim verdi ekzamen, hepsiceyni sesledi bitkiyadan. Da sora açan bitti ekzamen, üüredicä deer, te bu hem bu geleceklär bizim orkestraya. 13-14 yaşındaydı onnar, ha. Tatyana Şogaleva var burada bendä nestesi, ne islää, onun için. Da te, onnarı üüretti, ne vardı, onnar daje yoktu taa annamaa gagauz halk muzıkasını, da onnarı üüretti, ne kadar, sora yolladı onnarı Kişinöva üürenmää. O pek çok nestä üüretti, uşak, insan üüretti. Bilerim, açan işlärdik bir erdä universitettä, bän dä işlärdim orada, o da işlärdi. Da o topladı grupayı, ki olsun halis islää muzıkantlar. Dooru, dooru. Da bitirdi, zaman onnar, 5 yıl onnarı üüretti, sora onnarı bitirdi, da onnar çıktı. Sanêrım, ani ileriyä dooru biz Praskovya Vasilyevnaylan bir ţikl programa yazacez, angılarını adayacez rahmetli Semön Vasiliç Pometkoya, sizin kardaşınıza. Bizim programamız yaklaştı sonuna. Bän sizä söleerim çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz, bakmadan, ani konţert tezlää çekedecek, siz geldiniz, aklınıza getirdiniz kendi kardaşınızı. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sayı isteerim sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundu Praskovya Vasilyevna Kunçeva, Semön Pometkonun kızkardaşı. Büün, fevralin 7-sindä, Semön Vasiliç tamannayaceydı 73 yaşını. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.